สวัสดีเจ้า มีใผเกยฮู้พ่องก่อเจ้าว่าเป๋นหยังคนเมืองเฮาอะเจ้า คนภาคเหนือ จะต้องอู้กำว่าข้าเจ้า เป๋นสรรพนามแตนตั๋วเก่า แล้วก็มีกำว่าเจ้า ลงท้าย เวลาอู้อะหยัง ก็เหมือนค่ะ ขา ครับ เนี่ย แล้วกำว่าเจ้าเนี่ย ป้อจายเปิ้นอู้ก่อ ตะเมินน่ะเจ้า ใจ๊ตึงป้อจายตึงแม่ญิงเนาะ เปิ้นจะเอาไว้อู้กับคนตี้มีสถานะตางสังคมตี้สูงกว่า อย่างเช่น เจ้าผู้ครองนคร พญาขุนนาง หรือพระสงฆ์ หรือแม้กระทั่งคนเฒ่าคนแก่ญาติผู้ใหญ่ บ่ต้องแปลกใจ๋นะเจ้าว่าหนังละครตี้อยู่ในช่วงสมัยของรัชกาลตี้ 5 เถิงตี้ 6 นะเจ้า จะอู้กำว่าข้าเจ้า แล้วลงท้ายด้วยกำว่าเจ้า ป้อจายก็จะอู้กำว่าข้าเจ้า แล้วก็ลงท้ายด้วยกำว่าเจ้าเหมือนกั๋นนะเจ้า แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป สมัยใหม่มากขึ้น กำว่าเจ้า ก็เลยเป๋นกำอู้ ของแม่ญิงไปโดยปริยาย ป้อจายส่วนใหญ่จะบ่ใจ๊กำว่าเจ้า ตี้บ้านอี่แม่ป้อจายเปิ้นจะลงท้ายด้วยครับ ครับ ตี้บ่มีรอเรือเหมือนภาษากลางนะเจ้า ครับ สรุปนะเจ้า กำว่าเจ้า คล้ายๆ กับกำว่าค่ะ แต่ใจ๊เฉพาะผู้หญิง ใจ๊เฉพาะแม่ญิงนะเจ้า ส่วนป้อจายคนเมืองเขาจะอู้กำว่าครับ แล้วเดี๋ยวนี้แตนตั๋วเก่าว่า เปิ้น คิง ฮา ตั๋ว สู แล้วแต่พื้นตี้ แล้วแต่กาลเทศะ แล้วแต่บุคคลนะเจ้า ว่าจะฮ้อง แตนตั๋วเก่า แตนบุคคลตี้สอง ตี้สาม ว่าจาใดนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งหื้อแม่เต๊อะนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปละเจ้า บ๊ายบาย